Germin o. Xeber serd o. Kom yo oy bid ma, ma r zaf zaf qîmetlî yo, değerli yo ve her zaman baş tacî yo. Çünkü ma ay konu de ma vefa xwu xwu vir nêken yani. In wa weyre bun, to va İstanbul Sözleşmesi, özellikle ino kadın hakları vûnî, ya kadına şiddet vûnî. Hatta eğer hame dewr resay sek, nît jîni esto, ayo huzur ma esto sek, ay huzur ma zî birijnî. Ay huzur ma zî nît çim jîn tedew, ay huzur ma zî aslında bozmuş bi ki, xira bi ki. İnşallah ma müsaade nêken. Yani ino konu de meclis de ma kanun teklifi da. Ma bin ailenin korunması, sapkınlığın suç sayılması. İlk defa Türkiye'de ino teklif ma daw meclisi. Yani gurey pisi had safay. Yani ma ina wa vajî, beri heromey akiyad hattına peyni, beri helaley zî nît jîn esto kersek proy. Jey biqefilnî. In nît ser ma kanun teklifi da, ma vat yo televîzyonon de ek cenî yo, camî de çîyo ke herom o, yani ma rî ters o, şima nişt weyre de bikî. Ek kom bikusek verî suç o wen, ceza o wen o, ek televîzyon de bîyo suç jê di qat yo. Heta in tu in çî benî verî ma inu bira nêznanî. Ma vanî tu wextî verîn de Hazreti Lut aleyhisselam, yani Allah helak ked ay qawim de, eyr vejey sanî inu çî normal o diye, çimijîn sadece ma vajî, ailey ma di nîyo. Çimijîn gadan di ma di zî. Gon ma inu pêrîn, edeb mi misaadet nêken, hawa şima însan baş mîyan de. Ma vat wa hem suç bibu, sadece suç nêbu, hem zî wa ceza jîn bibu, wa deku heps, zerê otopoz de, ondan sonra parko mîyan de, raron sero, çîyo ke edepsizey ile ilgili yo çî bi, ma vat wa in yo ceza jîn bibu. Ina wa herkes wa rehet nêbu. Yani şima pisîya xwu şun zerê kî xwu de kenî, ca yewer qarîş şima ben. Ney, ama şima vej meydon de biksek, inu gerek yo cezay jê bibu diye ma kanun teklifi daw. İkincisi, işte, vun kadına şiddet. Ma hoyne, ma ven semê kum insonu ki ma vaj den cenî de xurika. Cay ma ote diye ver qabil keni, yo cenî yewer bidu piro. Ma yewer qabil neke. İnsonete tek qabil neke. Cenî zaten yani zayıf e. Hatta din de ma de, ma vun cennet bin gondi dayikon ma. Ma wa nîbun. Yani hadis-i şerif a. Şimdi önü sebeple ez oyney mi vavên kum zaf den ceniyonu. Yani kum kadına şiddet ma vajî, deni piro, sera hoytay heşt ay ki rakî wen. Alkol. Aynen. Ay ki rakî weni şiddet keni ceniyon de xu. Ey diyini ay ki zina ki. Ma vaj ceniya xu aldatmış.